ꓮꓽ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ I did, ꓥꓪ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓾ I ate, ꓥꓪ ꓜꓽ ꓗꓷꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ they ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓗꓷ ꓔ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓔꓯ ꓚ ꓚ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ they did, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ They did, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ They ate, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓗꓷꓳ꓿ They ate, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓗꓷꓳ꓿ They said, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓗꓷꓳ꓿ They said, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓗꓷꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ they drunk, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓗꓷꓳ꓿ They drunk, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓗꓷꓳ꓿ They played, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓗꓷꓳ꓿ They played, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓗꓷꓳ꓿ They believed, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓻ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓙꓵꓻ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲꓽ ꓠꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓦꓳ ꓟ ꓓꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ-ꓡꓲ-ꓩꓴ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓲ ꓓꓲ ꓔ ꓓꓽ ꓠꓲ they believed, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓻ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ They obeyed, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ they tried, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓗꓷꓳ꓿ They tried, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓗꓷꓳ꓿ They went, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ꓿ They went, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ꓿ They rode, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓐꓳˍ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓯ꓾ they rode, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓳ ꓗꓷꓳ꓿ They sent, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓗꓷꓳ꓿ They sent, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓗꓷꓳ꓿ They bought, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓻ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓐꓳ-ꓓ ꓐ-ꓬ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ ꓠꓯ ꓪꓴꓻˍ ꓓꓴ ꓪ꓿ They bought, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓻ ꓗꓷꓳ꓿ They loved, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓷꓳ꓿ They loved, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓷꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓵ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ They helped, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ They helped, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ They cried, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳꓽ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓶ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ꓿ They walked, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ They walked, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓗꓷꓳ꓿ They spoke, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷꓳ꓿ They spoke, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷꓳ꓿ They smiled, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓗꓷꓳ꓿ They studied, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ they studied, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓔꓲ ꓑꓸ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ they studied in this school ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓥ꓿ They learned, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓗꓷꓳ꓿ They learned, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓗꓷꓳ꓿ They needed, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓗꓷꓳ꓿ They needed, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓗꓷꓳ꓿ They wanted, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓗꓷꓳ꓿ They gave, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ They gave, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓯ-ꓩ ꓟ ꓢꓲ ꓖꓯ-ꓩ ꓟ ꓟꓽ ꓪ ꓐꓯ꓿ They taught, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓗꓷꓳ꓿ They taught, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓗꓷꓳ꓿ They sang, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓪ ꓗꓷꓳ꓿ They sang, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓪ ꓗꓷꓳ꓿ They met, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷꓳ ꓠꓯ꓾ they met, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓥꓳ꓿ They met each other, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ they accepted, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ They accepted, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓗꓷꓳ꓿ They knew, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰꓳ꓿ They knew, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓷꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓠꓯ꓾ they used, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓗꓷꓳ꓿ They worked, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ They worked, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ they thought, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ they thought, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓷꓳ꓿ They slept, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ꓿ They slept, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ꓿ They saw, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ They saw, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷꓳ꓿ They opened, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓴ ꓗꓷꓳ꓿ They opened, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓴ ꓗꓷꓳ꓿ They stopped, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦ ꓗꓷꓳ꓿ They stopped, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓓꓰꓽ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ꓾ they came, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓪꓳ꓿ They came, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ They came from Myanmar, ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓪꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿